Pagi ini buat orderan enam porsi sanggara Belanda. Hai warga, temani beta kali ini bikin orderan sanggara Belanda lagi. Jadi guys, ini tuh sekitar jam 6 pagi beta ambil videonya guys. Oke, pertama-tama beta di sini langsung kupas pisangnya. Di sini seperti biasa guys, beta pake pisang raja yang sudah matang. Nah guys, untuk pisangnya kali ini beta pake beli, soalnya pisang yang kita panen itu belum matang guys. Oke, lanjut, beta taruh minyaknya. Sementara itu beta lanjut mau unboxing beta pung belanjaan dua hari yang lalu guys. Jadi guys, ini beta pung belanjaan, beta beli bahan-bahan untuk bikin es labiu-biu. Karena rencananya beta bikin es labiu-biu, cuma keadaan atau cuaca di Ambon itu lagi seng baik-baik saja. Kadang panas, tiba-tiba hujan, begitulah kondisi cuaca di Ambon guys. Oke, lanjut, di sini beta lanjut goreng pisang yang tadi sudah dikupas guys. Kita tinggal sebentar guys. Di sini beta lanjut untuk susun atau atur bahan-bahan yang tadi beta unboxing biar terlihat rapi, jangan ada berantakan di atas meja makan guys. Semoga ke depannya tuh cuacanya panas kembali biar beta langsung bikin es labiu-biu, karena beta pung langganan sudah rindu beta pung es labiu-biu guys. Oke, lanjut, setelah itu kita bersihkan di atas meja makan. Kalau sudah selesai kita bolak-balik pisang yang tadi sudah digoreng. Kalau benar-benar sudah matang seperti ini, kita angkat guys, dan kita taruh sisanya yang tadi ya sampai selesai. Pokoknya begitu terus sampai selesai guys. Setelah itu katong lanjut. Jadi yang tadi sudah diangkat, beta lanjut packing ya. Nah ini guys, pisangnya kalau sudah matang seperti ini langsung beta packing, biar kalau taruh kacangnya itu lebih enak guys saat kalau panas-panas seperti ini. Oh iya guys, kalau kalian mau coba sanggara Belanda buat Mama Eba, kalian bisa order by DM saja ya guys. Di sini beta jual paling murah itu isi empat itu 10.000 guys. Nah guys, sebenarnya kalau pisangnya pake beli itu untungnya tipis sekali. Tapi kalau misalkan beta pake pisang sendiri itu lumayan ya guys. Soalnya guys, sanggara Belanda ini boros minyak dan boros kacang guys. Beta juga seng pelit untuk akang pung kacang guys. Jadi kacangnya tuh beta pake sebanyak mungkin. Nah guys, beta tuh selalu menjaga beta pung customer, semoga dong balik lagi order guys. Oke guys, selanjutnya ini sisa dari belakang, lanjut beta isikan kacang. Kalau kalian mau coba, kalian bisa langsung beli aja ya guys. Murah kok, cuma 10.000. Ini lanjut taruh karamelnya. Kalau sudah selesai seperti ini penampakannya. Jangan lupa order sanggara Belanda Mama Eba.